Сайн байна. Би Зэдын аймагай Нимбу Сосорович Сосоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуулиин дүрбэдэхи ангиин һурагша Балданова Дарина гээшэб. Илалтын 75 жэлэй ойдо зорюулан, дайнай ветеран Дашиев Цэнгэ Раднаевич хүгшэн нагаса үбгөө тухайгаа зохёоһон шүлэг танай анхаралда. Мүнхэ дурасхаал. Дүлэтэ дайе диилэн сараһан, дулаахан нарата нангин үдэр. Дайнай баатар үбгөөгэйнгөө дүрэ зураг гартаа баринхай, зүрхэ сэдьхэлээ хүдэлэнхэй, зэргэлэн нүхэдтэеэ алхалнаб. Баатар сэрэгшын зам гаталан, байлдаанай Смоленск шадар хара дайсанай һомондо дайруулжа, хайран шуһаяа адхан ядарһаар, нагаса хүгшэн Цэнгэ үбгөөм нютагаа бусаха хубитай байгаа. Холын аяар Агада байдаг Зүдхэли нютагта Сэрэн-Дэжэд зүрхэнэй инагтаяа түбхинэжэ, юһэн басагадаа, хоёр хүбүүдээ юртэмсэ энэ дэлхэй дээрэ хүлыень дүрөөдэ, гарыень ганзагада хүргэн, эрдэм номтой болгоо. Хүл муутайшье һаа, шармайн, хамсыгаа шамаад, хамтын ажалда хүлһөө адхан, үнэн сэхэ ажаллаа. Хүн түрэһэн ганса наһаяа сэгнэн, худал хуурмаг юумэндэ дурагүй, үнэншэ сэхээр ажаһууһан үбгөөмнай үзэмжэгүй дайе илаһан сэрэгшэ, Илалтын баатар нэрэтэйл даа. Агууехэ илалта туйлаһан үбгэ эсэгэнэр арадай дурасхаалда мүнхэдөө мандаг лэ. Буряад хэлэн ном соогоо «Юрын сэрэгшэ» хөөрөө уншаад, энэ шүлэг зохёогооб. Баатар сэрэгшын мүнхэ дурасхаалда. Коля Масаловай хүшөө Берлин хотодо мүнөө бүхы сэрэгшэдэй нангин дурасхаал болон зогсоно. Үхибүүнэй бархирхые, зүрхэ хахаһан уйлаае сагаан сэдьхэлтэй хүбүүн шагнаад тэсэхэгүй байгаа. Таһалгаряагүй буудаһан харата дайсанай һомоной шаяан дундуур гүйжэ, багахан немец басаганай амииень абараа баатар хүбүүн. Ород сэрэгшэдэй нангин дүрэ Берлин хотын Трептов паркда дайнай хатуу шэрүүн үе сагые диилэһэн баатар сэрэгшэдые хэзээдэшье мартуулхагүй.